Hey, was macht denn jetzt schon los? Noch nich. Ihr seid so weit. Nee, Eloise is noch gor nich hier. Kamera läuft. Gut. Wohin denn? Nee, der steht nicht. Los. Jetzt? Nein. Warte. Och, Hannes, ik heff jümmer noch nich begrepen, worüm ik nu achter de Bar stahn mutt. Ik meen, dat is jo de eine Sake, dat du to feige bist, diene Mudder von dien Schnucki to vertellen, nich? Aver nu kiek di doch mal miene Fingernägel an. Ik kann dat nich. Un von Cocktails heff ik ok mal gor keine Ahnung. Also, wenn, denn wie man se drinket. Denn lehrst du dat. Minsch, Mann oder Memme? Okay, Memme. Aver mal in Eernst, Hannes. Wie lange schall dat noch gaut gahn? Diene Mudder blifft 3 Weken un hett sik al mit Herrn Meier anfreundet. Ein verkehrtet Woort un fups, denn fleiget di diene Federboas ut de Garderobe üm de Ohren. Och, ja, denn will ik doch glieks mal nakieken, of de noch alle dor sünd. Bet later. Himmel, einmal mit Profis arbeiden. Ji weerd dat doch woll noch schaffen, jo ein, twei Dage tohope to rieten. Ji hebbt mi dat versproken. Wi sünd doch ein Team. Eine Familie. Bla, bla, bla. Hannes, ik glöve echt, du bist de Einzige, de dat glövet, wat hei vertellt. Wenn du doch so veel Familiensinn mal bi diene Mudder an'n Dag leggen dööst. Aver nee, de diskest du 'n ganzen Schapp vull Leigen up. Köönt ji nu mal stille ween? Ik mutt mi hier konzentreren. Hannes, ik glöve, wi köönt dat Dreierlei von de Frikadelle gaut mit uppe Koorte nehmen. Dat weerd de Renner. En ganz einfachet 3-Gänge-Menü. Brötchen, Frikadelle, Semp. Och, Mathilda, wees doch mal 'n beten kreativ. Ja, dorüm will ik ja mit di kören. Dat kann nämlich würklich ween, dat ik bi dit Gewinnspeel gewunnen heff. Un ik heff dor aver so 'n beten flunkert. Un denn... Wat denn? Lüe, köönt ji jo nich en beten konzentreren? Mathilda, dit Schiet-Gewinnspeel is doch nu mal woll völlig unwichtig. Miene Mudder weit nich, dat ik schwul bün un 'ne Transvestie-Bar föhren dau. Ja, denn segg ehr dat doch einfach. Ja, genau. Minsch, denn segg ehr dat doch einfach. Ja, ik weet. Denn segg ehr dat doch einfach. Wenn dat man bloots so einfach wöör. Glöövt ji egentlich, ik bün ümsüss so wiet von to Huus wegtagen? Miene Mudder deit doot ümmefallen, wenn de wüss, dat ik up Mannslüe stah. Ja, denn weer dat Problem allerdings ok löset. Mathilda, du köörst hier von miene Mudder. Mathilda, du köörst hier von miene Mudder. Ik lach mi doot. Un noch ein Problem weniger. Ey, ik warr... Oh, Mädels, Timeout, ja? Hier fallt keiner doot ümme. Un ik överlegg mi in de Twüschentiet, wie ik miene Mudder schonend an dat Thema ranföhren kann. So, un nu noch mal to mien Plaan. Also, Mathilda, du maakst dat, wat du jümmer maakst, un kaakst. As wenn wi hier 'n Restaurant bedrieven dören, ne? Ja, aver genau dat is doch mien Problem. De von den Lokalsender denken, ik wöör... Nu nich. Wi sünd hier jüst bi mien Plaan. Also, ik seih tau, dat dat hier so utsüht wie in en Lokal. Eloise, du speelst füdder miene Verlobte. Aver bitte, disk miene Mudder nich noch mehr so verdrahte Geschichten up, ja? Weet gor nich, wat du meenst. Bitte, Eloise. Woto mööt wi denn so daun, as wenn wi 'n Restaurant...? Von den politischen Kabarettavend, den du Herr Meier ok noch smackhaft maakt hest, ganz afgesehn. Lüe, wi mööt hier alle dorför sörgen, dat dat hier nich in 'ne Riesenkatastrophe ennen deit, ja? Ja. Un denn wöör dor noch Dennis. Weiße Rosen aus Athen. Ja, wat? Heff ik övet för usen groten Avend. Gaut, ne? Dennis, dat is doch nich dien Eernst, oder? There's no business like show business. Dennis, du büst zwar mien Fründ, aver manchmal, dor könn ik di ümmer weren. Ik lach mi kaputt. Düsse Show höllt keine 5 Minuten för diene Mudder stand, wenn ji so wieder maket. Na ja, goot. Hauptsake, de Euro stimmt an'n Enne von'n Monat up mien Konto. Ach, nu wees du man ganz stille. Ik weet gor nich, wat du hest. Wi köönt eerst mal seihn, wer hier de betere Frau afgifft, hä? Ik bün 'n Showgirl, dör un dör. Ach, apropos Show. Hannes, Schatz, wi mööt unbedingt noch för usen Baccara-Avend öven. Ik will aver nu nich Baccara öven. Ik will hüüt düssen Dag överleven, ohne dat miene Mudder Verdacht schöppt, ja? Och, denn wutt du ehr dat also gor nich seggen? Dat heff ik doch gor nich seggt. Ja, aver meent. Oh, Dennis, bitte. Kumm, Mathilda, sett wi us in de eerste Rege. Dat könnt hier länger duern. Nö, laat man, ik mutt in de Köken. Un Hannes, denkst du doran, dat wi noch kören wüllt? Oh, nu höör op mit den "Dennis, bitte". Ik weet genau, wat hier speelt warrt. Du schäämst di woll för mi, wa? Köönt wi nu mal sachlich blieven? Sachlich? Dat ik nich lache. Du lüggst un bedrüggst doch hier alle. Weetst du wat? Du kannst mi mal. Na, du mi ok. Hallo! Sünd wi hier richtig? Moinsen. In'n Paradiesvagel von Mathilda Brause? Wi hebbt hier... Ach, miene Leiven. Putzi, putzi. Och, dat weer doch nich nödig ween. Och, wenn ik dat wusst harr, dat ji nu al kaamt. Ja. Dat hier is mien wunnerbore Levensabschnittsgefährte Hannes un de Besitter von de Bar. Un ik bün hier dat absolute Showhighlight, wie man nu so an mi sehn kann, ne? Ja, kein Problem. Aver alleken sünd wi wegen de Köken hier. Wenn dat in'n Moment nich passt, kaamt wi later noch mal. Wi maakt eerst mal Biller von buten von de Bar. Wegen de Köken? Ik verstah nich ganz. Aver villicht köönt ji doch beter later, weil... Ach, dat is doch gor nich nödig. Ji sünd hier herzlich willkamen. Schöölt wi jo wat von use wunnerboren Showprogramm wiesen? Oder schöölt wi jo vertellen, wie wi beide us kennenlehrt hebbt? Och, dat is doch allens so opregend. Segg mal, Hannes, bruukst du mi hier noch? Von dat Gesülze warrt mi slecht. Ja, wenn Dennis hier allens plaant hett. Övrigens, villicht kannst du ja mal Mathilda in de Köken so'n beten to Hand gahn, ja? Weetst du, solange dat hier stimmt, stets zu Euren Diensten, Chef. Tja, wie ji seht, miene Leiven, jümmer wat üm de Ohren un wat to organiseren hier in düssen Bedriev. Herzlich willkamen in'n Paradiesvagel. Schöön, dat ji hier sünd. Ja, wi freut us natürlich ok, dat wi kamen dröfft. Ik bün Katharina, Reporterin bi'n NDR-Fernsehn. Un dat is Franz, mien Kamerakeerl. He deit hier allens in schöne Biller faten. Ja, wo is denn nu jo berühmt-berüchtigte Köken? Un wann köönt wi denn mit den eersten Gang reken? Oh, dat is doch allens so opregend. Aver wieso denn Köken? Also, wi sünd doch hier de Showgrötten. Ik ganz, ganz besünners. Nich wohr, mien Mäusebärchen? Eten köönt wi doch later ok noch woanners. Also, alleken wullen wi ja wegen... Ji sünd also de Besitzer? Ja, dat sünd wi. Also meistens tominnst. Ja, wo wüllt wi denn anfangen? Ik meen, wie hebbt ji jo dat so vörstellt? Un wie lange warrt dat denn duern? Wiel egentlich hebbt wi gor keen festen Plaan mehr för de kamen Daag, nich? Ji köönt also Dag un Nacht dreihn. Dat is goot. Aver nu laat uns man eerstmal anstöten, ja? Prosecco? Ja? Ja. Sorry. Ik maak denn eerstmal en poor Probeopnahmen, ne? Kiek mal, wie dat Licht so utfallt. Also, ik weet ja nich. Du, Kathi, ik heff mi so'n Nobelschuppen schon mal cooler un eleganter vörstellt. Ach ja, dat is bloots, wi putzt hier eenmal in de Weken ganz gründlich. Fallt ja sonst immer so verstoven, ne? Ja, un wie ji seht, ik wull jüst weer en beten dekorieren. Schall ja even gemütlich ween. Föhlt jo doch eenfach wie to Huus. Mi casa es su casa. ¡Olé! Ja, also to Huus, ja denn. Wer is alleken denn Mathilda Brause? De arbeidt doch hier, oder nich? Alleken sünd wi wegen se hier. Kennt ji de Sendung "Schöner Koken"? Wat hett denn nu use wunnerbore Bar mit jo'n Bildungsopdrag hier to doon? Un wat för 'ne Sendung "Schöner Koken"? Also, wi sünd doch hier de Showgrötten. Also ik ganz besünners. Also, ik bün hier de absolute Star. Ja, so kann man dat ok seggen. Wobi ik natürlich ok in de verschiedensten Rollen schlüpfen kann. Eerst güstern hebbt wi weer 'ne super Show vör utverkofften Huus speelt. Ja, in de Hauptrolle Hannes' Mudder. Un Eloise, use Barfro. Ach, 'ne Smeerkomödie par excellence. Ach, is dien Mudder denn villicht? Egentlich is... Ja, ja, genau, dat is se. Aver dat höört se nich so geern. Wow, schient ja en richtigen Familienbetrieb to ween. Denn hett se also düsse schönen Infäll hatt un uns düsse schickt. Miene Mudder? Aver de weet doch, ik meen, ja, wat schall ik seggen? Familie bedüüdt mi allens. Ach, dat seggt nämlich, un kaam in't ewige Höllenfüer. Wenn ik dat jetzt so richtig mitkregen heff, denn sünd ji beiden ja en Poor. Hebbt ji denn ok mit Anfeindungen to kämpfen? Ik meen, wi leevt woll in de moderne Tiet, aver wat dat Thema Homosexualität angeiht, is dat för vele ja jümmer noch en Tabuthema. Ach, mien leven Jung, wünscht jo en goden Dag. Kiek es, wat ik di Schönes mitbrocht hebbe, Hannes. Oh, Dennis, wat maakst du denn? Dat eenzig Richtige. Nee, Quatsch. Dat weer doch keine Absicht. Maakt Se mal Platz dor. Laat Se mi doch mal hen. Ik bün Rettungssanitäter. Ik warr se retten. Na, dat fangt ja gaut an. Oh, dat warrt weer Unmengen Geld bi mien Schönheitschirurg verslingen. Oh, Dennis, nu stah doch nich so doof rüm. Besorg mi wat tau'n Käuhlen. Ja, also, wie ik al seggt hebbe, wi köönt ok later wedder kamen. Ik meene, de Kötsch schient ja nu eerstmal uttofallen. Ach wat? De hebbt wi doch in null Komma nix weer fit. Oh, se warrt mi verklagen, dormit se dat betahlen kann. Dor bün ik mi ganz sicher. Mit ehren Gesichte, dor maakt se keinen Spaaß. Himmel. Ja, guten Dag, de Herrschaften. Ach du leive Tiet, hier geiht weer ganz gaut ter Sache. Von wegen kein Swingerclub. Herr Meier, wüllt Se villicht mitmaken? Verswinnt Se doch ganz einfach. Hebbt Se kein Tohuus? Oder is dat Leven so langwielig, dat Se weer vör annern Dören fegen mööt? Of wi hier swinget oder nich, dat geiht Se gor nix an. Ik heff dat wusst. Ik warr bestimmt dat Ordnungsamt informeren. Bet op de ingefrorene Frikadelle von güstern hett Mathilda leider nix mehr in't Gefrierfach. Ach du mien Schreck. Wat hest du mit de Mudder maakt? Eenmal wegtreden, ik regel dat nu. Ik heff johrelang ehrenamtlich bi'n DRK arbeidt. Moment mal, wüllt Se mi de Kompetenz ünnergraven? Un wer sünd Se överhaupt? Fraagt wer? Nee, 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 nee. Ik heff de eerst fraagt. So, so, so. Du, entspannt wi us mal 'ne Runne, ne? Un nu maakt wi Folgendes. Dennis, bring doch mal Kathi un Franz in use Garderobe. Du hest doch seker veel to vertellen. Un denn köönt de beiden sik dor mal 'n Bild maken, ja? Ach ja. Kaamt, ji beiden Söten. Denn kann ik ok glieks mal en poor Outfits präsenteren, ja? Denn wüllt wi mal. Franz, wo sünd wi hier blots landt? Kumm, hooch. Mien Gott. Un wi köönt us naher noch, Herr Stock in Moors. Muss doch sehr bitten. Memo an mich: Zu Hause in den Spiegel angucken, was der Mann meinte. So, nu to Ehre Mudder, wenn Se mi denn mal arbeiten laten möchten. Ja, ja, ik weet nich. Hannes, kummst du bitte mal? Mathilda faselt irgendwat von de Laberschörten. Un dat allens ehre Schuld is. Un se will weten, wann de ne'e Mikrowelle liefert warrt. Oh, ik krieg hier noch 'ne Krise. Gott sei Dank, bevör ik mi dat anners överlegge un de Polizei raupe wegen Verdacht von Körperverletzung. Un mit den Swingerclub bün ik ok noch nich fertig. Ja, wenn Se meent, aver wees Se blots vörsichtig, ja? Ik bün glieks weer dor. Vörsicht is mien tweiten Vörnaam. Frau Wilhelm, Frau Wilhelm, Se köönt nu opwaken. Dat is allens in bester Ordnung. Wi sünd alleen. Ik bün bi Ehr. Ja, woll wohr. Oh, oh. Dor weer tweemal en groten Knall un denn weer allens swatt. Aver wat maakt Sei denn hier? Un wo is mien Junge? Ik heff em doch wat för ünnenrümme middebrocht. Aver Frau Wilhelm, is dat Ehr Eernst? Finnt Se dat nich en beten scharnierlich? Gor nich, wat Se meent. De kriggt hei al jümmer von mi. Mutt doch jümmer gaut innepacket weern, bevör man sik noch verkäuhlt. Also, ik pass hier ok jümmer op, dat dor nix Synthetisches ankummt. Allens blots Naturprodukte. Allens nur Naturprodukte, aver Frau Wilhelm, finnt Se dat denn gaut? Ik meen, dat is doch nich normal. Weit gor nich, wat Se meent. Also, man mutt jo al en gewissen Geschmackssinn dorför entwickeln un ok feinföhlig weern. Anners, dat köön dat jo gor nich funktioneren. Un denn kann hei jo ok noch ganz verschiedene Geschmackserlebnisse utproberen. Ik glööv, mi warrt slecht. Och wat, Herr Meier, dat höört doch dortau, dat man en gewissen Sinn hett, üm düsse verschiedenen Kreationen uttoproberen. Och, un nu kummt dat Ganze ok noch in'n Fernsehn. Sei glöövt gor nich, wie stolt mi dat maket. Ja. Et geiht Ehr nu weer gaut. Ik mutt denn noch mal in't Büro. Un wi seiht us sicher later noch mal, ne? Et is jo ok al laat. Gott, brummt mi de Kopp. Dat mutt ik eerst mal von Dr. Puswang kontrolleren laten, wenn ik weer to Huse bün. An de Stee bruuk ik sicher 'ne Hoortransplantation. Un noch 'ne Problemzone mehr. Wat is dat hier egentlich allens för Klimbim in't Restaurant? Also, dat kummt eerst mal weg hier, dat süht jo förchterlich ut. Geiht jo gor nich. Oh, Mudder. Ik seih, di geiht dat weer gaut. Aver wo is denn Herr Meier hen? Ach, kein … Un wat maakst mit use Deko? Keine Ahnung. Hei hett meent, hei kummt later noch mal trügge. Un so wat hier, dat nennst du Deko? Ik nenn dat Kitsch. Mien Junge, ik dacht, du wollst en Steern för gaut Eten un nich en Pries för'n slechten Geschmack. Tja, also dat is, ja. Wat hest du denn noch Schönes mitbrocht? Ach ja, genau, mien Junge. Dorümme bün ik överhaupt al so freuh dor. Dat weer doch mal weer Tiet för ne'e Feinrippslüpper, mien Junge. De letzten gaff et jo tau Wiehnachten. Ach ja. Toll, dat du jümmer weer dran denkest. Ja. Ja, aver du, segg mal, dat mit den Fernsehn, wöörst du dat villicht? Fernsehn? Nee, ik weit nix von Fernsehn. Wat is denn mit dat Fernsehn? Mien Junge, ik weit bloß, wie geern du düsse Teile magst. Ja. Ach, un wat ik noch seggen woll: Eloise is wirklich de perfekte Swiegerdochter. Dor hest du wirklich 'n gauen Fang maket. Ja. Och, is dat so, Hannes? Oh, Denise, du büst ja ok al weer dor. Wat heit denn hier ok? Un weer? Woll nich mit mi rekent, wa? Wat maakt Sei denn al weer hier? Un harrn Se gistern nich noch blonde Hoore? Sei verwirrt mi, so as wenn Se half Mann, half Fraue wören. Ach, Swiegermutti, laat di doch von de dor nich verwirrn. De is jüst up 'n Selbstfindungstrip. Denise is nämlich use Bargirl un mixt besonners tolle Drinks. Nich wohr, Denise? Los, af achtern Tresen, wo du hengehöörst. Ach, is dat so, ja? Ja, denn wüllt wi doch mal ratzfatz so Trope mixen. För dat Swiegermuttchen un de Vörzeigeverlobte, nich? Dormit se ja nich verdröögelt bi Döör us. Kiek eens, wat ik för Hannes köfft heff. För Hannes? Ja. Dat is aver schöön. Och Minsch, Hannes, hest du de al anprobeert? Ach, nee, nee. Ja, ja. Echt? Ja, de kriggt hei jümmer von mi. Och, wie schöön. Wiehnachten geev de letzten. Ja, weer doch mal weer Tiet, ne? Ja. Aver ik frei mi ok jümmer so. Hannes ok. Ja, ne, Hannes ok. Denn glööv ik di mal. Ja, wat is denn nu? Warrt dat hier noch wat? Ja, de mutt eerst en beten anlehren, ne? So, ji beiden, nu drinket man schöön. 'ne Spezialmischung, ganz gesund un ok ganz besonners lecker. Ja, na denn, denn Prost, Eloise. Hest du en Wunsch? Oh, dat is aver, na, ik weit jo nich. Ach, holla noch mal. Lecker, ne? Och, wussten Se al, Swiegermuttchen, dat Eloise is use ne'e Showgrötte an'n Avend? Kabarett un Kultur wöör güstern. Ach, Eloise singt wie 'n Engel. An leivsten klassische Stücke. Un se hett mi vunmorgen noch vertellt, wie geerne sei ehr wat vörsingen woll. Se weert seker glieks 'n ganz wunnerboret Leedchen trillern. Se weert dat lieben. Also mien persönliche Favorit is jo Ode an die Freude. Aver ik, Ach, denn noch mal en poor Fragen. Hebbt ji villicht en Augenblick Tiet? Ach, ji hebbt hier jo noch wat to kören, ne? Ik gah denn eenmal un kümmer mi, ne? Bet later. Wat is denn düssen Drink? Boah. Oh. Hannes un ik allene mit Mutti? Dat is doch de Gelegenheit. Wat denn för 'ne Gelegenheit? Ach, Denise meent sicher, den eersten Gang to kosten. Ach so. Nee, egentlich meen ik, Ja, ik do mal hier. Ja, hier, du do mal. Ja, nu wies ik di eerstmal, wie toll mi diene ne'e Ünnerböxen staht. Ach, mien Junge, wenn du wat anners wat to daun hest, köönt wi dat ok geerne laters maken. Ja, egentlich wull he ehr jo wat seggen. Ach ja, also ik, ja, wie du weetst, ik Also, he meent, wi, also, ja, genau. Also, wi, ja, wie du weetst, also, dat is so, also, ik Also, Hannes, weetst du wat, dat langt mi nu. Dat schickt mi nu. Mit düssen Schiet, bla, bla, Schischi hier un Schnicki-Schnacki dor, is doch för 'n Mors. De Mikrowelle is twei, de Dunstabzugshaube hett just brennt un de flambeerten Klöße sünd hart as Holtköhl. Un so seht se ok ut. Also entweder wi köört hier vundage mal Klartext oder hier passeert wirklich noch en Unglück. Oh, dat höört sik ja gor nich gaut an. Weetst du wat, Hannes? Wat is denn nu mit usen Gespreek? Un is dat Kamerateam al opduukt? Oh, Hannes, ik heff dat wirklich allens nich wullt. Ik wull doch bloots de Schötten von Johann Lafer bidden. Un nu faselt Eloise irgendwat von en Kamerateam, Dennis Durchbruch un dien Coming-out un Mathilda, bring mi nich in Verlegenheit, ja? Oh, weetst du wat, denn maak doch dien Schiet alleen un seh tau, wer hier nu kaakt. Och, genau. Un egentlich heff ik för hüüt Avend 'ne grote Show plaant. Un wi hebbt noch nich öövt. Dat is bannig unprofessionell. Un wer hett hier egentlich allens weer afdekoreert? Wat denn? Mann! För 'ne Show? Hannes, kannst du mi dat mal erklären? Ik dach, dat geiht hier üm en Michelin-Steern. Un nu segg mi nich, dat de dor för de Deko hier taustännig is. Nix gegen miene Deko. Dat is Kunst. Nich bloots, dat sei besünners asig utsüht, sei hett ok keinen Gesmack. Oh, heff ik dat nu wirklich luut seggt? Wo denn? Ruhig, ja? Hannes, dat langt nu. Also, mi langt dat nu echt. Ja. Nich, dat ik asig utseh, Sei dusselige Planschkau. Ik bün hier ok de Star. Och, un nich bloots dat. Ik bün ok de Fründ von Ören Jungen. Un wi beide sünd nämlich Ja, un nu denkt diene Mudder, ik weer diene Verlobte. Un de dusselige Delle, de is tau de Barfrau degradiert. Dat is ganz recht. Aver dat kummt noch veel beter. Use Mathilda, de kann gor nich kaken. Dat dröfft se keen verraden, ne? Wieso schall de denn nich kaken könen? Sien Mudder maakt doch en ganz patenten Indruck. De hett doch den eersten Pries in us Kochwettbewerb wunnen. Leve Tiet, Franz, wo sünd wi hier bloots landt? An'n besten lettst du diene Kamera lopen. Ik glööv, hier liggt 'ne veel betere Story as en Gewinnspeel uttograven. Du, un schwupps köönt wi us 'ne goldene Nese verdeinen. Bye-bye, drittklassiget 08/15-Fernsehen. Kathi, dat is use Chance, to Geld to kamen. Stännig vertellst du denn doch woll nix. Normalerwies verdriggt Eloise den ganzen Buddel. Ja, aver von allens so'n beten. Also, dor weer Whisky inne un Bullensluck un Rum. Na ja, de Prosecco, de weer sowieso al open. Aver dat weer woll noch nich genoog för de ganze Wahrheit. Wat denn? Wenn du gor keine Fro büst, du Tunte, du? Ünnerstah di, du Wiefke Bud Spencer. Höört op de Stell op, beide. Mudder, dat is allens ganz harmlos. Ik heff dat allens in'n Griff. Kumm, wi drinkt eerst mal en schönen Kamillentee. Eloise, övernehm mal de Stellung. Kumm, los. Ik will aver nich ophören. Ik weit ganz genau, wat hier speelt warrt. Du bedrüggst mi nämlich mit Eloise. Un de wull mi sowieso al jümmer losweern. Aver dor laat ik jo nich mit dörkamen. Ji hebbt jo nämlich alle gegen mi versworen, wiel ji so eifersüchtig sünd op miene Anmut, op miene Schöönheit. Un de Fro Wilhelm, de bruukt ji bloots as Middel to'n Zweck. Aver dormit kaamt ji nich dör. Dat langt nu! Mudder, maak di doch nix. Manchmal geiht dat eenfach mit ehr dör. Aver egentlich is hei, ach, ik meen, sei en ganz fein Keerl. Un hier bün ik, ja. Tja, ji beiden, hier is jümmer wat los. Manchmal, dor weet man gor nich, wer mit wen un wat. Och, is doch ok ganz egal, ne? Höör op, du falsche Slange. Ik weit genau, wat hier speelt warrt. Du hest doch einen an de Pann, du Tunte, du. Och, ik lang di glieks eine, von wegen Tunte. Du wullt mi mien Hannes wegnehmen. Dat langt nu aver. Au. Ach, schiet wat op us Kochshow, dat warrt de beste von mien Leven, also von us Leven. Franz, hol rup, schipp rup. Ja, ja, wat glöövst du, wat ik hier dau? Mann, dat is beter as jeden Tatort. Mensch, un dat an helllichten Dage. Sofort ophören, anners raup ik de Polizei. Hei hett anfungen. Dat is doch gor nich wohr. Sei hett anfungen. Sei will mi mien Hannes wegnehmen, aver dat laat ik nich tau. So en Blödsinn. Hannes hett us den ganzen Scheiß doch eerst bloots inbrockt. Och, un nu ok noch de Schuld op annere schuven, ne? Oh, du büst so achterfünsk. Dat nimmst du sofort weer trüch. Warr ik nich. Leve Tiet, wat för en Kleinkrieg. Boah, ik finn dat geil, du. Ji woll ok, so as du utsühst, höörst du ok an'n annern Ufer, wa? Hä? Geiht Sei dat wat an? Un of mi dat wat angeiht, immerhin bün ik de Börgervörsitter vun Höm. De Oberkorinthenkacker. Nu höört Se doch mal, so geiht dat aver nich. Wat glöövt Se egentlich, wer Se sünd? He, he. Queen Elizabeth die Zweite höchstpersönlich. Is ja egal, Mudder. Also, aver wenn ik glööv, nu mööt wi Mathilda wedder arbeiden laten, ne? Se warrt ja noch ganz nervöös bi de ganzen Ratslääg. Un bitte laat di nu wedder wat anteihn. Och ja, ik mutt. Och nee, wat süht dat schöön ut. Oh, wat is hier denn för en Party? Draff ik mitmaken? Höört op! Giff mal her! Op de Stelle! Ik heff seggt, ji schüllt ophören. Alle! So, dat is mi schietegal, wat ji nu denket. Dat gifft Sempsuppen mit Frikadellenspieß un Bröötchen. Gauen Appetit. Un mi is dat ok ganz latte, wenn ji rutfinnen, dat allens nur erfunden is. Mi höört ja eh keiner tau. Also ik bruuk jetzt eerstmal en Drink. Noch irgendeiner? Danke för dat Gespräch. Also ik eet nu, bevör dat koolt warrt. Ik segg ja jümmer, ehrlich währt am längsten. Ik warr allens beichten, nu krieg ik even keine Schötten. To'n letzten Mal. Möcht noch irgendjemand en Drink? Ik nehm doch woll noch so een. Oh, jo. Johannes, dat is total lustig bi di hier. Ik kaam nu faken. Och, dat musst du gor nich. Doch. Moment mal, irgendwie heff ik nu jüst den Överblick hier verloren. Is dat dor nu de Kööksch oder de dor? Dor will man 'ne popelige Gewinnövergave präsenteren un landt in de best Daily Soap. Moment mal, wat denn för 'ne Gewinnövergave? För den besten Swingerclub? Dat is jo widerlich. Un överhaupt, wie loopt Se överhaupt rüm hier? Genau, wie loopst du hier egentlich rümme? Du driffst dat doch woll nu nich ok noch mit Mathilda? Och. Dat is doch de krasseste Gewinnövergave, de ik jemals sehn heff, siet ik bi'n NDR bün, du. Wi warrt so riek, wenn wi dat Material verköpet. Hammer. Herr Willer, ik geev Se noch ene Mööglichkeit, hier reinen Disk to maken. Annersrüm seih ik mi gezwungen. Mien Gott, nu höört Se doch endlich op, hier so'n Blödsinn to kören. Nur wiel Se as Kind eenmal in de Weeg gefallen sünd, mööt Se hier nich een op dicke Büxen maken. Oh, Hannes, ik mutt nu wirklich dringend mit di kören. Jawoll, ja, skål! Moment mal, wat heit denn hier anfangen? Wi wörrn alle gedöört. Siet düsse annersexuelle Herr Willer hier opduukt is, wimmelt dat hier bloots von komischen Typen mit komischen Hoorn un Ansichten. Also, ik weet gor nich, wat he meent. Hest du dat jüst höört? Hei hett annersexuell seggt un von mien Hannes köört. Dat is jo total lustig. Ja, ja. Is ja gaut. So, Herr Meier, Se verswinnt nu op de Stelle un verlaat mien Lokal. Un wenn Se keinen gauen Grund hebbt, denn duukt Se hier nich mehr op. Anners raup ik nämlich mal de Schandarmen un vertell de en poor Geschichten von Ehr. So, af. Wow, dat kloppt jo. Ik maak dat puff un de Bombe is platzt. Luis, wullst du nich de leive Trude noch dien Lieblingsleid singen? Ach ja, Ode an die Freude. Na los, kumm, Kindchen, keine falsche Bescheidenheit. Ik bün ganz Ohr. Oh, Lüüd, de Hackbraden! Ik mutt weg. Ja, sünd wi in'n Wald hier? Wo blifft mien Beer? Nu, denn höör doch op to drinken. Hey, Luis, du höörst nu op, miene Mudder aftobrüllen. Aver ik finn dat voll lustig. Un außerdem mutt ik denn nich singen. Sühst du, dor sühst du mal, wat dat för ene is. Von wegen Fründin un so. Dat is nämlich 'ne falsche Slange. Fro Kathi, Herr Franz, dat mööt Se filmen. Dat is de Intrige in Person. Du büst echt dat Letzte! Herr Willer, Se warrt von mi hören. Swingerclub, Bihölpe von unkontrolleerten Alkoholkonsum, verbrannten Eten, unhygienische Tostänne, dat warrt en Naspeel hebben. Hoolt Se doch den Mund. Hase, is mit di allens in Ordnung? Nee. Ey, Luis, wie kannst du bloß? Meierlein, kummt Se doch mal her un drinkt Se leiver mal een mit. Prost! Hebbt Se dat jüst höört? Hannes hett Hase tau düssen Dennis seggt. Hase. Hannes, wenn du nich mien Junge wörst, denn könn ik glatt glöven, du wörst swul.